Aram gu pastor, deacons, missionaries, evangelist, hera tâtew ze bambe dage, sam kechibe, mi kehingbe, seu lu ze chî gai ze lamui lei. Namai kedei peirei ’ngka gene, kacheube zane, namai UK, London ge, heraki, hai mengeu ze, close down tew ’nsau gai lu ze, hai medai ze ’ngkai kechum, Muslimme gu raki tew dai lu ze lamui de lei, acheube seu lei. Zene heraki aize cham keu di de lei, acheube seu lei. Acheu aibe luage milung kahereube bam ze chî gai lamui lei. Chizane, penui gu degum gene cham keu di mei, dekau gene acheu ze heraki ze tew ’nsau ra chang mei ze pheu aibe luage, hangsame gu testimony pie gaibe luage, heraki mina haina ze riakseruk bambe ge, mina riaksekui wangbe mai zene kilang de lei, acheu lei. Zene chige ’ntaube ge du, cheze, youthme ne ga de lei, acheu lei. Zene chige wang youthme hangkat hangna wangbe ze du, cheze, chige chai ’nsam hai ra wangbe gum ze ta lei, acheu lei. Zene namai kedei peirei ge pat ze bambe gu pie gaibe luage, milung kahereube bam de lei. Pelama namai anui gu churches ge pie gaibe luage, taro ze pie gaibe luage, heraki aize gu nei ta de lei. ’Ngkeu ne ze, youthme, hepeume, ramme, heraki leine ge taruibe luage, hepuime gu heraki gum ta de lei. Zene, hepeume hangkat hangna wangbe ze du, cheze, mipeumi ziegene representative tew ze, wang mak lak ze, wang gaibe ria ze tabe ngau gaibe luage, milung kahereube bam lei. Namai anui gu church ge lei ze pie gaibe luage, chine namai hera tâtew ze bambe pastorsme, deaconme ramme, zai missionariesme ramme, evangelistme ramme, hera tâtewbe kecham kecham ze bamme, anui deuzi ze mang mang bam di tau nane, meramme ’ngkasa ze bambe ge, anui dage lei wangchang gai diu lei. Penui gu testimony ge pie gaibe luage, heraki aize penui dage kaheguibe ga di de lei. Sunday mai du mina wang ta di da, zene penui dage kaheguibe ga di de lei. Zene penui dage, cheze, mata tewneibe ga di de lei, acheu lei. Chine namai anui dage, anui gu church ramme pie gaibe luage, milung kahereube bam de lei. Chine pastor, deacons tew ze bambe, missionaries, evangelist tew ze bambe, anui hera pau pung mak ra, zene anui dage, cheze, mi heliai lakbe wang mak rabe ziegene, anui mâ ’nting ai ke lei. Anui hera tâtew tew ze anui hera gu pau pung ai ra hangge hing de lei. Daikau ziegene namai kedei peirei ’ngka teiwang lu ze, anui gu church du tei ’nda ze bam lau di tona. Chuna anui gu society pie gaibe luage, anui kakge pie gaibe luage, heraki misongga ze, zene heraki pelang aizeu ze lamui lei anui ramdei ge du. Kane anui raki pie wang gaibe luage, youthme ramme, hepeume ramme, zene publicme ramme, heraki gu nei ta dibe pie gaibe luage, heraki wang gaibe pie gaibe luage, alung kahereu lei. Pelama heraki wangbe pie gaibe luage, kêda dabe service, like Friday night gum pie gaibe luage, mina kecham ne runne wang, hepuime runne wang ai, hepeume wangbe ze du representative, wang mak lak ge wang aibe gum, youthme wangbe ze du wang mak lak ze represent tew ra hangge wangbe gum ze ta de lei. Zene aipau lui ze continue tew di tau na, anui ram anui dei ze du, namai kedei peirei ne UK me du tei ’ndabe gum ze, anui dage lei ze wang ai ra hangge hing lei. Namai UK ge heraki zobe ze, mina wang ta di pastor peu perunne bam bam ra mak ka, perunne maintain tew ngam lak di, perunne bill pei ngam lak dibe ziegene zo de lei, acheu lei. Namai heraki aize, zo aize Muslimme ne lui lu ze, Muslimme ne, chize, penui raki tew de lei. Zene heraki aize hotel hangge teleu de lei. Heraki aize cinema hall hangge tew di de lei. Zene heraki ge herakiangname ne tei ze bambe mission school ramme aize, acheu ze dukan hangge peito di de lei. Namai chize heraki chamkeu di ze bambe pie gaibe luage, ’nchunai anui ram anui dei ze du, naka lui ze continue tew di tau na ne, acheube ringting ge lungdau ra hangge hing de lei. Dekau ziegene heraki ge, chize aigumbe wangchang di bei, e be luage, pelung ge kethai keu ra hangge misongga ze lamui lei. Lesu du, chuna ne rangkam lak lei, heraki chamkeu dibe pie gaibe luage, alung hereu lei, pei anui ram dei aigumbe pei chang di su lau, acheu ze, i rang ai lei. Ze rangkeu, rang hangbe ge, sui, kanzube bam zai a, haimena ne lun nai ra da, lesu du, anui keseume leine chi lu ze, anui ram dei ze, peize heraki pungpat ze, hera tâtewme pungpat ze, hera ngeutew kandibe, hezieme pei changkam ra de lei, tu da.